नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो। आज हम आप मन ला दिखात हन जंगल तरेगांव के मड़ई मेला, जो कि आप देख सकथव जंगल तरेगांव में मड़ई मेला लगे हे। एखर तहसील बोड़ला परथे, जिला कबीरधाम परथे, अउ ये तरेगांव हरे, जंगल तरेगांव, यही ला कहिथे संगवारी हो। बहुत अच्छा इहां के मेला मड़ई हे। तो चलो अंदर जाके देखथन मड़ई मेला। आप मन वीडियो में बने रहव अउ चैनल ला सब्सक्राइब जरूर करिहो। ए मेर मड़ई वाला मन अपन-अपन मड़ई ला बांधथे संगवारी हो। इहां बांध के मड़ई ला अउ तेन अपन जो देवता चघे हे, एमन झुपत हे इहां, तेमन ला बाकी लोग देखत हे। अउ ए मेर नान-नान लइका मन के खेले बर फुग्गा, पुतरी, अनेक प्रकार के खिलौना के दुकान भी आहे, आप देख सकथव। मुंगेली शहर से तो गंगा के मेला। अनेक प्रकार के बर्तन-उर्तन भी आहे। देख, त संगवारी हो, अभी मेला मड़ई में बहुत कम आदमी हे। अभी मेला मड़ई में आदमी मन के आना शुरू होए हे, अब भीड़ लगही एती बर। देख सकथव, मड़ई वाला मन दूर-दूर ले अपन मड़ई लेके आए रहिन हे मेला में। अनेक प्रकार के माला मुंदरी भी आए हे, आनी बानी के माला मुंदरी, अउ लगे हाथ तीरच में मिठाई वाला मन के भी दुकान हे। मांदर के थाप के साथ मड़ई आहे संगवारी हो, गजब के नजारा। वाह, बहुत धन्यवाद। संगवारी हो, चैनल ला जरूर सब्सक्राइब कर लेहव, प्लीज प्लीज। त संगवारी हो, ये रहिस जंगल तरेगांव के मेला। वीडियो आप मन ला पसंद जरूर आए होही, वीडियो लाइक करव अउ चैनल ला सब्सक्राइब, अउ वीडियो में मिलथन। तब तक के लिए आप जम्मो झन ला नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।